Wangpeng haja i taphei bok tiapu ngaolan awangpa me, me tarik taphei nyi tiapu ngaolan awangpa me, teman jing Mon town me smart meter shipu, hatüo recharge ne menglak system, hatüo smart meter tao sha me peiye tao nyim me tailak ngohnang hinang. Tao nyim kema minmei ja, tao nyim kema ja ja ngai wangla ja she yonge nyam shaopu te, nyam ye shaolak ji, ye nyamlak jingne she, ningnei ye teilak jingne she, sokali lan-e, üno electric department lan-e ipu hüke shingne tamnang, sheyange i numan ningnei tei kema, hatüo electric department concern authority tüo yoi yoi town me ngohpu tüo electric department jing officer lan tangte taiyange staff lante meimei tongpu oklak she department kaiye jaoshe tampu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me Uttar Pradesh me hüke-a smart meter tüo prepaid tüo jon shao me mu, tening tenyihpu le me jon manglak ne nang kema le, tarik ja nyi me mu recharge ne meng, recharge ne menglak, ünepa jam ünyo, prepaid shi me shaotan te phalak, no postpaid shi me jon ne shoyange phalak shipu ngohnang. Tüo Uttar Pradesh me hüke-a light bill tüo a fee yonge yonge ngaipu jingne she, Uttar Pradesh mepu public lan protest ne mengyang menge sokali phei la yongyang phei me, tüo prepaid khonga lan je postpaid ne iman-e leije ling ngaiyangki ülangpa ki-e she ipu, hatüo shingne tamnang. Hüyangpoi sokali ipu-a imante likeng lep ye SMS peilak, tüo hipak me khakshu-e bill phalak jingne she, sokali hüke ling tamyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me KSU, Konyak Student Union lan-o, me tarik taphei me ja nyih, Konyak kahtok mepu school lante iman-e hüke-a tokke haiye laiye kemyangki sheyangki, check ke kemyangki sheyangki, hüme school building yonge mengpu ma tüoyangki sheyangki, sheyange jam no student, insap student phei khakshu i jipe matolan, laipalan yonge kom me student lan phei phin ne lei kema, lainyüo nahalan phei phin ne lei kema, laipalan yonge kom me ngohyangki sheyangki, sheyange jam ünyo, school jing lam hüyange jam ünyo, hüke school building paje paje shepu ki ngohwangyangki sheyangki, tüo jingne she, Konyak student lan-e sokali to appeal ne mengyangki sheyangki, yoppe to tongyangki sheyangki, tüo teacher yenangpu nyoi te phalak jingne, ünepa jam üno, jonglam üno shimlam phei, school building ling yelak nyoi te ling yelak jingne she, Konyak student kaiye, Naga sokali phei ngaoyangki shepu hatüo shingne tamnang. Ünepa jam, üwei chingshao me, laipalan kompu jingne she, tüo chingshao me ngohpu youth pastor lan no hei class yah-e, school te jampu ne, laipalan kompu jingne she, youth pastor lan no hüke jampu nyoi jing-o haoyangki she ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam, tüo youth pastor aoyinne tüo jampu ngoiyapei, nangte jamloi minyong phapei, toman family members men me Kahwange nangte moiman shi, nang toishao me okpu ngene tam shi, hüke-a shepu te yong minyong phapei hüke shilak wongpong. Ütingpa missionary toi lingpa tao hei ngohnang. China hei Russia lan-e khongküm advanced country ne menglu, tüolante teman-e Kahwang ngao nyüolak-a, kamanang, hüyangpoi wangne teman Naga kahtok, Konyak kahtok tao hinglinglak wongpong. Jonglam nang ya, üno education sector nang ya, shimlam phei, wangne Konyak kahtok linglak, tüoyang phei me ülao kahtok linglak jeng ikei she, tüo youth pastor te minyong pha, hüke shingne tamnang. Ünyo KSU lan-e school sha te check ke kempu ne jipe, tüo tawai noklan to check ke kemyangki sheyangki, tüome tawai-o yonge kom ngohyangki sheyangki, sheyange jam no doctor lan ngohlak nyoi mo doctor yenangpu, hüke tao wangyangki sheyangki, tüo jingne she, hatüo doctor lan jing no, üno tawai ütang shu anglak jing no sokali phei yoppe to-e teman Konyak Student Union lan hüke kemyangki sheyangki, hüme, tao Naginimora mepu kahta ja ngohnang, Naginimora mo doctor yenang. Nurse lan hange staff lanpa ngohnang, hüyangpoi doctor yenang. Numan jing tang, numan jing shao me, tok rong ya, comments me nyan ge yo she hatüo khongtang me, yopu tonang. Tiapu ngaolan peli shepupa me, Wokha District me Lotha Student Union lan-e, tüo sikar hei talap kihpu yao kempu ühampalan, motorcycle me. Tüolan ILP yeyahpe peipu jingne she, yeyahpe Lotha kahtok, Lotha kahmük te, yalok ke peipu jingne she, iman phoyange angyang ngohnang shinang, tüo lüm-a Mokokchung District pa ke peiyangki sheyangki, tüo iman lüm mula lüm hüke-e, ILP yenangpe peipu jingne she, iman-e phoyange administration lan yak te phayangki sheyangki. Lotha Student Union lan ipu-a sha-a pa, ILP linglak jingne online mo ngohnang. Tüote sha-a pa tüo asu tüo aman tüo ashe she, tüo yeyahpe kem kema Lotha student lan-e pho pholak, phoyange jail te noi halak she ipu ke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, Medziphema shepu nyoijing hei ünu teman jing Mon District me, African Swine Fever, tüo ak takpu, tüo tak tüoyangki sheyangki, tüo jingne she, teman jing Mon District DC ipu-a, teman Mon District te ak-o yepeilak, ünepa jam te-o yetelak sheyangki, tüowa hangne she kema, tüo ak takpu, African Swine Fever shepu, tüo tak menang ke menang, tüo tak yetaklak jingne, ünu tüo tak te telak jingne she, te-o yetelak, ünepa jam ünu, yin mo yepeilak she, hükepu ngenang. Sheyange Medziphema mo hükemu ipu ngenang, te-o yetelak, ünepa jam ünu, yao-o yeyaolak shepu ngenang. Hüme, Medziphema administration lan ipu-a, by chance, nange akha telak yangpoi, tüo yong meiye authority, tüo administration lan phei yonge ülong lai-e, tüowe ngaoyange, telak jingne she ipu ke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, Rajasthan she minpu nyoijing ja me, payong ja e office te taima te phei me, iha nyi, sheko naha nyi, ipa gari sha te ongyange, imni app-e ngailak kishingpe, ümong me lok ne mengyange, imni hüke-e minute tapan te ngoi she gari sha, shin shem te gari sha me ngoh sheyangki, sheyange jam no, imni hangke gari takap app-e ngailak tüo yeshingpu kaiye, hüke-e, imni gari sha me ke phasi ngohyangki sheyangki, sheyange tüo gari sha 53 degree, tüo gari sha shempu ke ngohyangki sheyangki, tüoyang phei me, kahtalan-e ngeyange, imni app-e ngaiye tamyangki sheyange, tawai nok te ya taiwante, imni moi kahtoknyupu yan yan taiyangki sheyangki, tüo jingne she, gari-a, kenalan yak ke yolak nyoi me, gari chabi-a ke anglak jingne, ünepa jam no shem wante, ke gari yaha chingha, inji ja pangoi pangoi she, epyange, anglak-o wongpong yang she, hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, Netanyahu ipu-a, Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu-a, America hei Israel nyi-e Iran te we yelük kema, aoshin ne we lüklak jingne hipak lao yahke tüo shinne, iman peu ne meng ja she iyangki. Hangne she ma iman we yelükpe hipak lao ceasefire yah ngohwante, Iranlan yonge mong me tamta ngohyange jam no, üne hokwante yonge iman phei jantak-e yonge wanpu, yonge iman wongnange, iman-e pushimlak yang she Israel jing Prime Minister ipu ngenang. Sheyange jam no America jing President Donald Trump ipu-a, Iranlan-e tüo atom bomb linglak jingne she, hatüo uranium enrich ne mengpu, tüo 100% te ngoi she ngoiyang phei tam ngohnang shinang, tüowa Russia lan te phalak jingne sheyangki, tüote Iran jing President-e ipu-a, tüowa Russia mu ngohlak hükoko aotu iphalak sheyange, iman-e atom bomb hükoko linglak she, Iran jing President-e ipu hüke shingne tamnang, tiapu ngaolan.